La. If you want to meet Jesus, go to Calvary. You'll meet Jesus there. And Jesus will take you to heaven. Ma pabalo. Jesus, hono ya cha pa mo Paulus mo, do Christian mai mo, Bible sa mo. The last thing, khayi punu dai boy, remember me. Jisu ndara boy, ai chun kwa ta le. Kheju phaki Jisu tacho mosa. Lada. Ha? Suka. Ahana so atin khajo bole. Matin sule. What is it? Verse 4, last night. Reverend James Dale, Jesus Christ is our living hope. Tewane soso pabu de, chalo shode. Ji mala ba jide, the James. Ne ama khapeo. E planning committee ma khapeo. Daiwa de ke. Ida planning committee me dawai. Speaker me de ju de ke da. Bena da pha da ma ke bang.